Chin Connection le thlir ngaitu, duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini June ni 6, 2025, tlawngkai ni nga zing lam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang an phuan awmi pawl tla cu Mindat peng Sempuk hruaitu pawl in thil ṭha an tuah. Kali vanzam ṭumnak ah sui tum an kai. Vanzam thawn bom an thlaknak ah mipi 3152 an thi. Chin raltlan pakhat electric in a laih that. Ralhrang 20 them fa in ralthuam zun riat laksak bet. Ralhrang hrem dingah ILO in thutluknak an tuah ti pawl an si. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisak dingin kan lo sawm. Mindat peng Sempuk hruaitu pawl in thil ṭha an tuah. Chin ramkulh Mindat peng sungah ngah a har zetmi thingfa, rannung tinkim pawl in tlan dingah, kiangkap hninghnoter dingah le kiangkap boruak thlichia ngah theinak ding ruahsannak neiin ṭha zetin zanching fa kan phun thawk a si, tiin Mindat peng Sempuk hruaitu pawl kom lam cun June ni 5 zan lamah thusuahnak an tuah. Sempuk hruaitu pawl in thusuahmi sungah cun kiangkap kilkhawinak nipi ni theih ngilh lonak dingah Mindat khuapi luhnak muk-u kiangah tualsung mipi, zanghei cawi hnaṭuantu le dothlengnak sualtu pawl thawn hmunkhat te ah zanching fa kan phun thei. Chin ramkulh Mindat peng sungah hlanlai kan pupa pawl in rak tantami kiangkap kilhimnak, ram ṭhansoternak, ramsa rannung pawl nuam zet i an tlanlen theinak ding, tualsung mipi pawl in boruak thiang kan hip theinak ding, cui kiangkap kilhimnak le tundin salnak hna kan ṭuanmi pawl hi hmailam can i kan tesinfa pawl in a rah par an tlan theinak ding ruahsannak thawn tuvekin kum tampi a nung theimi zanching fa pawl kan phunnak a si. Caan karlak Mindat peng Sempuk hruaitu pawl kom dinhmun in ngah a har zetmi thingfa, ramsa rannung le kiangkap kilhimnak pawl cu caan la in fumfe zet i hmalaknak nei dingah tumtahnak kan nei i, cutin level pakhat kai in kiangkap khualtlawnnak khal kan ṭhansoter ding i, hmunram um tualsung mipi pawl i tangka lak luhnak hrampi le camvo pawl khal kan ṭhansoter theinak dingah pehzom in hmalaknak kan nei sinsin ding a si, tiin Mindat peng Sempuk hruaitu pawl kom lam cun an thusuahmi sungah an tarlang. Kali vanzam ṭumnak ah sui tum an kai. Sakai ramṭhen Kali khuapi sung i vanzam ṭumnak airport ah theihpinak felfai a um lomi le a san le vang theih lomi sui tum 16 pegi 26 telin sui thilri phun li, tui Kawlram tangka thlengin van ṭuat tikah 2.3 billion man cu June ni 3 sun ah an kai, tiin hrawkhrol zet i thuneihnak latu ralhrang kawngsil thuthang cun June ni 5 zan lamah an phuang. Ralhrang kawngsil thuthang pulian phuan dan vek a si le Sakai ramṭhen Kali khuapi vanzam ṭumnak airport ah Sakai ramṭhenpi ah dan lo i thilri phurh luhmi dokalh i cangvaihnak tuahtu le kiangkap kilhimnak tuahtu The Management of the Anti-Corruption Special Task Force and the Joint Task Force pawl in hliakhlainak an tuah i, dan le dun vekin theihpinak catlap an hmuh thei lomi sui tum 16 pegi 26 telin sui thilri phun li pawl an kai i, tu ahcun khursung suak dan le dun thawn kaih aw in thubuai an tuahsak. June ni 2 le June ni 3 ah dan lo i an phurhmi thilri kaihsuahmi 16 a um i, tufang Kawlram tangka thleng van ṭuat tikah billion 3 le hrek hrawng a si, tiin ralhrang kawngsil pawl cun an phuang. A liamcia 2021 kum ralhrang kawngsil pawl in hramhram i thuneihnak an lak hnu ah Kali khuapi i um tualsung mipi siseh, Chin ramkulh i um tualsung mipi pawl khal Myanmar ram sung hnuai lam i um Yangon siseh, ramṭhen hmun dang i an feh duh tikah leilam i buainak le dovawknak ruangah le lamzin phinak pawl ruangah Kali peng siseh, Laitlang i um tualsung mipi pawl cu khual an tlawn tikah a hleice in vanzam in khual an tlawng ṭheu. Kali khuapi hmun tam sawn ahcun duhtawk in ralhrang kawngsil pawl an luhsuah thei ruangah tualsung mipi siseh, hmunram um tualsung mipi pawl khal kan ralrin thiam a thupi zet. Cuvekin hrekkhat sumpai le luannak tuahtu pawl cu ralhrang kawngsil pawl thawn pehtlaih awknak ṭha neiin thil ṭhalo rit theih si zuartu khal an um i, mipi menmen sumpai le luannak tuahtu pawl cu ralhrang kawngsil thawn hnaṭuan tlangtu pawl in an hek i, cutin ralhrang kawngsil pawl in sumpai le luannak tuahtu minung tampi an kai zo. Pumcawmnak holh in sumpai le luannak a tuahtu pawl dinhmun in kan hnaṭuanpimi pawl hi zo vek minung an si. Ralhrang kawngsil pawl thawn pehtlaih awknak a neimi an si maw tiin a hlan ihsin zunzoinak tuah i, fimkhur zet i cangvai a ṭha tiah kilhimnak ruah ruang i hmin langter duh lo Kali khuapi sung i sumpai le luannak tuahtu pakhat cun a sim. Vanzam thawn bom an thlaknak ah mipi 3152 an thi. Ralhrang kawngsil pawl cun Myanmar ram pumhuap ah nitin rori in raldonak vanzam thawn bom an thlak i, a liamcia 2023 kum January thla ihsin tui 2025 kum May thla cem tiangah raldonak vanzam thawn bom thlaknak ruangah mawhnak nei lo tualsung mipi minung 3,152 an thi tiin National Unity Government, NUG, Ministry of Human Rights cun June ni 5 zanlam ah thusuahnak an tuah. Ministry of Human Rights pawl ih an hminsin dan vek a si le ralhrang kawngsil pawl in dan buarternak thawn raldonak vanzam thawn bom an thlakmi hi a liamcia 2023 kum January ni 1 ihsin 2025 kum May ni 31 sun tiangah ṭum 2,841 bom an thlak ih cumi ah mawhnak nei lo tualsung mipi minung 3,152 an thi. Vanzam thawn bom an thlaknak ruangih nunnak liamtu sungah kum 18 hnuailam minung 466 an tel ih hriamhma ngahtu sungah nauhak minung 718 an um. Cuih tlunah ralhrang kawngsil pawl in raldonak vanzam thawn bom an thlakmi ah fimzirnak tlawng inn 251, sipeknak clinic telin tuamhlawmawknak sizung 99, biaknak lam ih hmanmi inn 443 pawl khal a siat thluh. Ralhrang kawngsil pawl in raldonak vanzam thawn bom an thlaknak ruangih nunnak liamtu an tam biknak hmunram hi Sakai, Mandalay, Yakhai, Shan le Magway pawl ah an si ih Paku, Kachin, Kayin, Chin, Karenni pawl khal ah ralhrang kawngsil pawl in dan buarternak thawn nitin deuhthaw in bom an thlak. Cuih tlunah ralhrang kawngsil pawl in mibur pipi thahnak ṭum 391 an fehpi, cumi ah tualsung mipi minung 4,155 an thi. Cuvekin ralhrang kawngsil pawl in lo theih lo ih ralkap thar an lakmi thu ah lo theih lo in tualsung mino kaihnak ṭum 1,493 an fehpi ih cumi ah tualsung mino minung 25,944 pawl cu ralhrang kawngsil pawl in lo theih lo in an kai. Ralhrang kawngsil pawl hin Paku ramṭhen sungah tualsung mino an kai tam bik ih a pahnihnak ah Mandalay ramṭhen sungah a si. A liamcia March ni 28 sun Myanmar ram sung ih linghnin ruangah ralhrang kawngsil pawl cun kahcawlnak kan tuah a si tiah an phuang nain linghnin hnuah ralhrang kawngsil pawl in raldonak vanzam thawn bom thlaknak ṭum 528 an fehpi ih cumi ah mawhnak nei lo tualsung mipi minung 462 an thi ih minung 884 pawl in hriamhma an ngah tiin Ministry of Human Rights cun June ni 5 sun ih an report mi sungah an tarlang. Chin raltlan pakhat electric in a laih that. India ram Mizoram kulh Lawngtlai khuapi ah biaunak hawl raltlantu Matupi mi le sa minung pakhat cu June ni 5 zanlam ah vansiat thlak zetin electric meisa in a laih that tiin hmunram um tualsung mipi pawl cun an sim. Hmunram um buaipitu pawl ih an sim dan vek a si le Mizoram kulh Lawngtlai khuapi Kawngsi veng sungah Chin ramkulh Matupi peng ihsin ral hong tlantu le Matupi raltlan biaunak ih um Salai Su Win Nai kum 20 mi cu June ni 5 sun ah a hnaṭuannak hmun pakhat ah electric laih ngahnak ruangah a nunnak a liam tiah kan thei. Lawngtlai khuapi Kawngsi veng sung ih um tualsung mi pakhat cun June ni 5 zinglam ah kan inn hmanh ah in ra leng lai. Cuih hnuah hnaṭuan ka feh thlang ding in ti hnuah kan inn ihsin a suakmi a si. Vansiat thlak zetin electric meisa ih laih thatmi pa hi Lawngtlai khuapi sung ih tuamhlawmawknak sizung si an hnih tiah kan thei. Cuih hmun ahcun vansiat thlak zetin electric meisa ih a laih thatmi a si tiah Kawngsi veng sung ih um tualsung mi pakhat khal in a sim. Cuih tlunah Lawngtlai district ih LIKBK timi biaknak lam pawlkom pakhat ah Chin raltlantu pawl hrang ṭuanvo laksaktu Reverend Vanlaldimpuia cun Lawngtlai khuapi Kawngsi veng sungah biaunak hawl ral hong tlantu Salai Su Win Nai cu June ni 5 sun ah vansiat thlak zetin electric meisa in a laih that. A tantami innsang sungkhat zaten kan biakmi Pathian in hnem hram seh law tiah amai online social media cahmai parah a tarlang. Electric meisa ih laih thatmi Salai Su Win Nai ih ruak tla cu Lawngtlai khuapi Kawngsi veng anmai innsannak ah an ret lai ih June ni 6 sun ah Khristian dan le dun vekin a ruak an vui liam ding tiin hmunram um buaipitu pawl cun an sim. Cuvekin Chin ramkulh Paletwa peng Sui Laipi khuami pakhat cu lo lam fehin a hlolan tan timi cu tidai sungah pil that cian a ruak an hmuh thu tualsung mipi pawl cun June ni 5 zanlam ah an sim. Hmunram um ṭuanvo neitu pakhat cun vansiat thlak zetin tidai sung ih pil thatmi hi Sui Laipi kum 68 mi Daw Tawng Ri a si. Tidai sung ih pil thattu Daw Tawng Ri ih ruak hi a liamcia May ni 30 sun ah tansanmi innsang sungkhat pawl in Du Chawng Wa khuahnuai lam deuh Kaladan tiva sungah an hmu. Anih hi a liamcia May ni 26 sun ah Suilaipui khua kiang i hmun ah a feh. Tidai tam lai a si ruangah tidai in a fen cih i, cutin nunnak liamtu khal a si thei. A hlothawk ihsin ni nga a rei hnuah a ruak a hmuhsalmi a si. Tidai sung i pilthattu Daw Tawng Ri ruak tla cu Suilaipi khua an phur i, May ni 30 sun ah a ruak an vui liam. Hi thil tlangmi hi a rei zo nain, pehtlaihawknak phone lai le internet lai pawl a um lo ruangah June ni 5 sun lawng i kan tarlangmi a si. Khuapi sungkhat unau siseh, leitlun kili um siaherhtu mipi pawl nan mangbang lonak dingah tidai sungah a ruak ziamral men loin kan hawl hmu zo timi kan langter duh ruangah internet lai a um sun ah tiin June ni 5 hnu i kan tarlangmi a si, tiah hmunram um ṭuanvo neitu pakhat cun a sim. A liamcia May ni 30 sun khalah Chin ramkulh Paletwa peng Sinlet Chawng tiva lawng pahra cu tidai sungah a pil i cumi ah hmunram um tualsungmi pakhat khal a rak thi dah zo. Paletwa peng sungah kum tin deuh rori in fur a thlen ahcun tidai sung i pilthattu tualsung mipi an um deuh ringring tiin hmunram um tualsung mipi pawl cun an sim. Ralhrang 20 thenfai in ralthuam zunriat laksak bet. Karenni ramkulh Luaikaw peng sungah puarthau zet i hmunram nor ralhrang ralhmai sialtu pawl cu KNDF biuha 2 le ṭangkhawm mipi ralkap pawl in rak bawh thup cia in nasa zet i an rat donak ah ralhrang minung 20 hnak i mal lo an thi i ralhrang hriamhma ngahtu an tam tlunah ralhrang kawngsil pawl hnen ihsin ralthuam meithal zunriat kan laksak hnga, tiah KNDF biuha 2 cun June ni 5 zanlam ah thusuahnak an tuah. KNDF pawl i an thusuahmi sungah cun Tapikung khua i phungki tawng pakhat ah hnget khauh zet i um hmun khuartu ralhrang kawngsil pawl kan va do lai ah puarthau zet in ralhrang thazaang bet aw dingin hmunram nor ralhrang ralhmai sialtu pawl an ra timi thuhla kan theih ruangah kan i ṭangkhawm mipi ralkap pawl in hmun pakhat ihsin kan rak bawh thup cia i kan rat donak ah ralhrang kawngsil lam minung 20 hnak i mal lo an thi i ralhrang lam hriamhma ngahtu an tam tlunah ralhrang kawngsil pawl hnen ihsin MA1 meithal zun nga, AK-47 zun khat, MA4 zun khat, RPG pakhat, cerek le a dang raldonak hrang i hman pawimawhmi khal tampi kan laksak hnga. A tlun i hmunram nor ralhrang ralhmai sialtu pawl kan donak ah kan i ṭangkhawm mipi ralkap lam ihsin minung pahnih in hriamhma tenau an ngah tiin dothlengnak sualtu KNDF lam cun an sim. A tlun i ralhrang doawknak sung i tel ṭangkhawm mipi ralkap pawl ta cu KNDF biuha number 2, biuha number 2 hnuai i battalion le a dang hnaṭuanpi ṭangkhawm mipi ralkap pawl in domi a si. Ralhrang hrem dingah ILO in thutluknak an tuah. Thuneihnak latu ralhrang kawngsil le ralhrang dinpitu Myanmar mipi pawl cu ILO Article 33 vekin hremnak pe dingah The International Labour Organization, ILO cun June ni 5 sun i thusuahnak an tuah thu CTUM cun an tarlang. A ṭum 113nak International Labour Conference, ILC thurelnak ah hnaṭuantu pawl i camvo ngah theimi le milai covo a buartertu Myanmar ralhrang kawngsil pawl cu ILO Article 33 vekin nasa zetin hremnak pe dingah thutluknak an nei. Hi thuruahrelnak an tuahmi ah ralhrang kawngsil par i hremnak an pek dingmi thu ah vote hawl hman ṭul loin thuruahrelnak i teltu zaten ralhrang kawngsil parah hremnak pe dingin an lungkim thlu. ILO Article 33 vekin ralhrang kawngsil parah hremnak pe dingin hmalaknak an neihmi hi tuiṭum in a ṭum hnihnak a si i kum li sung dilngennak a rat neihmi khal a si, tiah labour activist lam cun an sim. A ṭum 113nak International Labour Conference, ILC hi June ni 2 ihsin June ni 13 sun tiang Switzerland ram Geneva khuapi ah tuah ding an si i hi conference ah cun National Unity Government, NUG, Ministry of Labour palai aiawhtu pawl khal an tel. Thuneihnak latu ralhrang kawngsil pawl in dik lo zet i an kaihmi labour activist pawl a simi Myanmar Confederation of Industrial and Service Trade Union, MICS i General Secretary U Tet Hnin Aung le CTUM i Daw Su Su Hlai khal a ranglam in ralhrang kawngsil pawl in thlah dingah ILO cun thusuahnak an tuah. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm theimi a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate parah kan lungawi.